हम बहुत छोटे हैं सर, आपकी कला के सामने ये तो सब कुछ बहुत ही, बहुत ही नीचा है। मेरी तरफ से आपको 5 लाख रुपए की भेंट देना चाहती हूँ। कैसे कर लूं इंसान की मोहब्बत पर एतबार, कैसे कर लूं इंसान की मोहब्बत पर एतबार। मैयत में रोने वाले मौसर में गरम गरम पूड़ी मांगते हैं। तो देखो भाई साहब, असो है कि आजकल वीडियो आई नी रह्या है, क्योंकि म्हारी तबीयत देखो चाल रही है डाउन, मतलब म्हारे खुद के समझ में नी आई रियो कि वई कईं रियो है। मतलब हूँ कांच के हामे देखूँ नी तो म्हारे खुद को मुंडो ना क्या आवे। तो जैसे ही तबीयत ठीक हुए तो फिर बनाऊंगा वीडियो, है नी? तब तक के लिए दूसरा वीडियो देखो। जब स्कूल में उसको प्रपोज किया था ना, तो उसने कहा था कि कुछ बन के दिखाऊंगी। आज गाम में 40-40, 50-50 रिप्या में पोलको ने घाघरो हीवे। भाई, वी भी कई दिन था नी यार, के सपना में पेशाब करता करता राते हकीकत में मूती देता।